Быдӧс Россияись гижиссезлӧн лун вылӧ коми да роч гижиссес чукӧртчисӧ, медбы сёрнитны талуння удж йылісь да сувтӧтны локтан год вылӧ виль моггез. Мийӧ думайтамӧ, что миян таво «Иньваыс» петас, деньга сетасӧ, сэсся миян лӧсьӧтчӧ, уна гижӧны миян инькаэз гижиссес, сійӧн миян лӧсьӧтчӧны торья, вит коми-пермяцкӧй поэтессалӧн сборниккез петасӧ ӧтлаын, кыдз шуамӧ, кассетаын. Но нія торья сборниккез лоасӧ, вит сборник. И сэсся вот ыджытжык эшӧ фестивальыс. Вот думайта, вот этна миян ыджыт мероприятиеэс пырасӧ оланӧ. Год дзир пондӧтчис, а гижиссезлӧн да книгоиздателлезлӧн эм ни мыйӧн ошшасьны: дзир-дзир типографияись петісӧ виль небӧггез. Я просто не могу вам не показать те новинки, которые у нас вышли в 14-м году. Это вот книга «Звериный стиль». Идея принадлежит еще Коми-Пермяцкому книжному издательству. Еще у нас вышла серия классиков. Это Попов, Степан Караваев, Зубов и Лихачев. Но я хочу сказать, что это просто мощная идея издания принадлежит нашему министерству. Все лучшие произведения и плюс еще произведения, которые не печатались никогда. И это все сопровождается вот фотографиями из личной жизни писателя. Вообще это очень мощно и для студентов, и для учащихся, и вообще для широкого круга читателей. 2015 год объявитӧм Россиялӧн президентӧн литература годӧн. Отирлӧн дзар сьӧрті, сія сетас возможность гижиссезлӧ да лыддьӧтіссезлӧ адззыны да осьтны литератураын виль моггез. Ӧддьӧн ыджыт торӧн лоӧ коми-пермяцкӧй писателлезлӧн творчествоыс российскӧй литератураын. Мыля ме сідз шула? Да сысянь, что миян ӧддьӧн талантливӧйӧсь писателлез, нылӧн ӧддьӧн интереснӧй творчество. Быдӧнныс, кин тӧдӧ коми-пермяцкӧй кывсӧ, кин оз, пыр эм ӧддьӧн ыджыт интерес эта кыв дынӧ. Ме думайта, эта сысянь, что миян округын олӧны ӧддьӧн уна народ, разнӧй народдэз, разнӧй национальносттез. И мийӧ быдӧс дынӧ относитчам ӧддьӧн бура. И дружнӧя олам пыр, и ась сідз и лоӧ. Литература годлӧн исключительнӧй значимость да сылӧн вылын миссия йылісь баитӧны талун быдӧнныс. Отир адззӧны этаись духовнӧй зоралӧм ладорӧ бытшӧм пас. Ежели таво миян мунӧ литература год, то ме думайта, ыджытжык возможносттез воасӧ. Эд миян, значит, видзӧтны кӧ, не сэтшӧм ни уна литератураыс ачыс петӧ. А поди кытіськӧ мыйкӧ эстӧн гортын, а может администрация, значит, это Пермскӧй крайись мыйкӧ адззасӧ миян понда деньга, всё же внимание, скажем кӧ, лоас ыджытжык. Да и ме думайта, эта годыс, значит, сетас миян унажык мероприятиеэз, а если унажык мероприятиеэз, то поди мийӧ и адззам кытшӧмкӧ виль ниммез, виль возможносттез. Литературалӧн год пондӧтчис, одзын уна быдкодь пантасьӧммез да мероприятиеэз. Коми-пермяцкӧй гижиссес понда нія дзир ыджыт польза вылӧ. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».